Asenok ken sak salema ken nokdak tine. Lanurtem dang pelar, ani ta tashi agi ken taka maloktsü. Aser ano ken manenetsü atema tashi agi ken mani. Thank you. Amentsü kanga dang pelar tashi angaba atema. Sentong nir tajung, Yisu sülenbo iba arogo asoshi, asenok ajak nem aküm agüja aliba sanaker, associate pastor-tem aser yangi amangba purtem ajak tadang sede. Ao Baptist Arogo Padampukuri nung aliba amangba purtemi, Yisu temeim salem metetdaktsür aser kü nem maongka agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng asanger nenok dang kanga dang pelar. Mapang tatsükabo aor saka tanü ya lanurtem asoshi sentong alakteta, mechetteta akar asünungji mapang tatsükabo asenoki sengjema Tsüngrem oi kechi ashir lanurtem asoshi dang masü saka yangi asenok tsüraburtem, amangba purtem ajaki temulung agüja tanelai tanep na asoshi kenu karbo saranemja lir, anungji iba o agizüktsü sarasadema amentsü ayongzüker. Ni agüja aliba Laishiba do yamai ken azünger, asenoki iba Laishiba yabo meteta dang lir, ya lai tasen kabo masü, kanga dang pulua asenoki sapua azüngba lai tukong ana iba ya lir. Asangurtem lulatsü aser ania alitsü, aser asangurtema ayirtema tensema lir, jungjunga laotsü. Kanga dang definite aya, definite. Laotsüba sa aji. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Isaiah indang hypothesis, hypothesis ta ka ajar, pa indang thesis proposal ji pai lir. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok tashi tasen angutsü. Mungtsütem ama tashikang agi atutsü, parnok asemtsü aser aniseta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Laotsüba ji definite, aser melaotsüba ji definite. Anaprongla ji tashi kasa dang lir, koloni aotsü ta sübaji dang aji ibaji lir. Anungji asenoki iba o ya, mapang tatsüka nung angatettsü merangdi. Tanü asen aliba lima ya, post-truth world ta ajar. Jungjunga na angadaktsüner. Post-truth. Philosophers-temi küm semer lir ka warning bo sa agüjaro. Alima ya külen jagi odar kono ta 1970s, 80s nungi tenzüka. Ochi ta süba do masü joko post-truth. Ochi do makiner. Asen asen bia bi ajung asa aliba lima tsütsü i odar kono ta, laishirtemi dang masü saka ibaji, shisashirtemi, shisa rajemertemi warning agüjaro. 2016 Oxford Dictionary zülurtemi, kiburtemi, post-truth ji Word of the Year ta ser declare asü. Joko kangasa sapua meimchirtemi amshiba agi yimya yimko nung, liba liro nung, jembi shina nung, joko ochi ba do masü saka iba sülenba do ta sa. Anungji iba sülenbaji kechi lir asenoki Laishiba denji metemdanga angatettsü merangtsü. Post-truth tetezü emotion, feelings agi aniba taküm aser lokti dangji post-truth ta. Ni sentepi moner, maotsü. It feels good for me now. Ni atema sentepi maotsübaji tang tanü atema bo okay. Aser ni mapa tamajung menyakarji kecha masü. Post-truth. Ni yi jemnerji, aser ni dang raksar kecha masü, aji ni ajemtsü. Post-truth. What feels right? What feels right? Aya sangor tema, arogo tsüzüng ozüng liaka, tsüraburi sayu pentsaka, traditional Nagamese jembiba, mesüra English, oda asenok Naga, Naganese English jembiba asüzakok, aser Nagamese jembiba asüzakok, sobaliba samaba indang sarasadem onok nung shiogo, mejembiner, post-truth philosophy aji. Post-truth yimya nedak aketba. Sarasademra temoatsü angutsü ta asenoki jembir, lai züngra yangji taküm lir ta ibajibo meteta lir saka mazünger. It is okay. Mazüngyong odanga lirto, post-truth. Sarasadem masür odanga lira to, post-truth. Aser yangji ayar sangortem dang masü, tsüraburtema asenoka yangji iba rongnungji lir. Kibong akümtsü atema, asüngteta, meshiteta liang mano, arogo nung kolizang tajung angutsüla ko. Aji meteta liong ado, netong nena ta südi. Shi nung odang metemer, post-truth philosophy. Aser ibaji tera dang masü nungoka aidoko. Asenok arogo nung, lokti nung, aser pei kecha taküm ajak nungdo, iba doki tzümetsüng aru ama nungoka aider, asenok rongji anokshir. Aika dang lir issues, aika dang lir saka tanü ama setting ka nung, asenoki item onük ajakji benarua mejembi matsü. Anungji, ni lanurtem anogo asünungji, odang mabangi abat yari ka tatsüka jembitsü. Post-truth philosophy, kanga dang kera koda aser prokshir, aser Tsüngrem o tajung liaka, kechiba ochi masüba beyond truth bajang timba support aser bangla iba ya lir. Yangi mener, nai akinüba tetsür reprangtsü, nai akinüba tebur reprangtsü. Sensaker sür nung takar ama nai yangi anoktsü, post-truth. Takar sür nung sensaker ama anoktsü, post-truth. Nai kechi reprangner iba algorithm yangi memorize sür dang lir. Aser iba jagi nai manem yonga on dang asünung, one by one, it will just come easy. Anungji tanü alima anokshibaji asenok Aortem dang masü saka, alima junga lanurtem süshia, arogotem, lokti yimtenren ajak anokshibaji iba post-truth philosophy sisa rajembaji lir. Aser tanü iba onük angateta, mungdang nung alirtemi sentong tajung yanglur, onük tajung yanglur yoka lir. Anungji koda aser asenok iba ama lima ka nung ochi memeimba aser beyond the truth alitsü merangba lima ka nung, koda aser asenok manokshitaktsütsü ta asübaji, laishiba nung kanga dang jangartem saka dang zülua lir. Post-truth nungji ochi manipulate asütsü, yazü doang shitak amai, aser if that is like button nung nisung aikati nemtokra bangla, iba doang ochiba kümer ta asüba lima ka nung asenok alir. Anungji asenok ya kanga dang tetsübutsü ka lir. Asangurtema lulatsü, ayirtema lulatsü, tsüraburtema lulatsü, ibaji kanga dang definite ka lir. Tsüngrem o dangi meyiptsüla, aser Tsüngremi kechi ashir ibaji angatettsüla ta asübaji, Isaiah ya iba manokshitsü atemaji, manitsü atema, mungtsütem ama yimatutsü atemaji, iba laishiba nung ya kanga dang tebur junga asenok nem züluja lir. Iba laishiba züngdang kanga dang Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Israel nunger Tsüngremi shimtetba kin, sayatiya nung anitetba kin, mepetongshi agi aniba kin, aonung mi tongshi agi awa banga naka aliba kin. Mosa ajanga Sinai tenem nung ozüng ter agizüka iba nemji anidaktsüba kin. Küm noklang ishika lir külen Babilon yimli puraoba asenoki meteta lir aser Isaiai zülubaji iba ama mapang ka nung Tsüngrem ajak dak tematiba Tsüngrem ka külema, ajak dak tekübokba aitsüsa jenjang kati bener arutsüba agi iba laishiba ya züluba lir. Oshi oben samadi aser tang ashi ama Tsüngrem tashi tuluka theology jibo kanga dang correct. Laishiba jibo kanga dang shitak dang jembir, shitak dang atener, yimya jibo ajak shitak abener, saka iba tashi menangzük ta Timothy kaket nung zülua aliba ama do, theology ji kanga dang shitak saka tashi, tashi dang mali. Connection bo ajak shitak dang lir, aser light power maruba amai, aji parnok iba tia ka nungji liasü. Ayar sungurtem süshia, tsüraburtem süshia, theology ji dang shitak ashi, sayu bentsü ji dang shitak ashi, tashi, Tanela tashi, süngsem lanu nungi, Tanela Temeshi jembiba tashi do amadoker. Tsüngremi sayatiya mapatem inyakba amadoker. Anungji Isaiah-i, "Remember the days," ta shira lir ya. Tejen, Tsüngremi inyaka aruba mapatem do bilemtetang mano tang ama situation nungji. Anungji Israel nunger ama, tanü asen aortem tia kar maka asenok iba jenjang ka nung lir. Sokar mapa pushiba tsütsü. Lanurtem sarasademaka lekson bushiaka, aki tsürabur mapang aika asüba ama do masü tsüko. Joko ajibo teyimla. Mapang jagi mashirar. Saka asenok mapa tasen ka, mangdang tera tuluba, süki tera tuluba, yanglushitsüba mapang tajung ka, Israel nungertema Jerusalem tenla kido raksatsür külen Babylon nung alidang ya, parnoki yanglushia, synagogue ya yanglutet ya, Babylon yimli nung yangluba ya. Tsüngrem den connection meraksatsü atema. Anungji, Tsüngremi asenok aortem atema mapa tajung ano yuja lir. Tsüngremi asenok nem tashi tasen agütsütsü. Tsüngremi asenok nem mangdang tasen agütsütsü, saka item ajakji asenoki meyipa asen theology, aseni metetba do shitak asüng masür iba do ken bushia luaki reprangdangtsü kanga dang tongtibang mapang ka kümogo. Tsüngremi Lipok kaket nung ya jungjunga dang adaktsüner. Meimchirtem ajak Tsüngrem mesükba nung yanglu aji shia lir. Iba sülen Tsüngremi asenok nem mapa agütsü, shiruru, ozü sangnu, süngdong lidong, alima ajak dominate sa azüktsü. Anungji ibaji right to work, mapa agütsüba lir. Aser nisungtemi kechi tenüngsa jadir ibaji Tsüngremi agizük ta zülua lir yangji. Lipok kaket nungji mapang kümzüktsü ni temajakji mazünger. Anungji Tsüngremi yangi asenok tanaba shirnoksa mena lir. Asenok ajak ya Tsüngrem mesükba nung Kibubai asenok ajak yanglua lir. Na kechi nungsa mesük, aina dokba nung mesük asü, maremzükba nung mesük asü, mashi mashi liba liruba nung mesük. Ibaji sürabangla, ibajibo Tsüngrem masü, saka temenen mojing mesükba asütsü. Tsüngrem, temeshi Tsüngrem mesüka yanglua ta süba ya kanga dang sayatiya olurago. Yangi mena lir temajak, kodanga masütsüsa, kotak lenmang ajangzüktsüsa, Tsüngrem den sensaksema alitsüba asenok yangi mena lir temajak Tsüngremi yanglua lir. Ochibaji ibaji, saka mojingi asenok ashiyoktsü nungji, Eden tsüki nungsa, temenen mojingi asenok ashiyoktsü, aser asenok joko mashikoshi alitsüba tenzükbaji, mojing nem ashiyokdaktsüba yagi, asenok mashikoshi alitsü tenzüka tanü tashi yamaji arur. Tsüngrem ama mesük ta asüba ya ni atemabo o olura. Ni ama temenen nisung ka, mazük maraba nisung ka, tokolok shisatsü mesüng jemtetba nisung ka, tashi maitaki sünga aliba nisung ka, nia Tsüngrem mesük no ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem dang pelar ako no, tashi mai jenti liaka, nia na mesüka. Kodanga sanüker ta ajatsüsa, kechi tajung inyaka liaka ta Kibuba nem tenüngsang agütsür. Tsüngrem mesüka yanglua ta asüba ya theologically correct asenoki jembir, asenoki meteta lir, amangba purtem, na kong Tsüngrem mesük ta ni tanep, iba temeshi langpang nung yagi asüngdang. Na koba yimya agi sa, nai kechi yimya sa benshiba agi, Tsüngremi ne dang, na Tsüngrem mesüka ako, ni mesüka yangluba nisung na ako. Lanurtema, kechi agi sa, Kibuba mesüka bilemdangtsüba o tulu ako, ni atemabo iba dak alaka, I am made in the image of God ta asüba, Tsüngrem mesüka yanglua na ta asüba, kecha agia ali rongsen, kecha agia alizüktettsü makokba, kecha agia manokshitettsüsa, kü nem tangatetba agütsüba o tulubaji Tsüngrem mesüka yanglua na ta asüba. Iba nung ya keta lir. Amangba purtem, yangi taba nung aliba Khrista nung sosemba adianu tajungtem, aya sangurtem, Tsüngrem memesük yimya benshia lir bangla, belenshangma. Anepdang sakdang, tsürabur den külemi saka, mapa inyaker koi lir, tanü yangi sanükeri, sanüker tajungi sarasademtsür lanurtem. Tsüraburi sürjokba kiseng chiyonga, ngasanga, ngasanga tema aliba, aya sangur kar aliasü, Tsüngrem memesüka ko, ibaji post-truth yimya ko. Langpang nung külemi mener, laika zünga, sarasademer ji chiyongar, koi ka lir, asenok nunga melira bangla, post-truth yimya ko aji, yangi dang masü, asen kidang lir. Aonung külemi mejangdang, ojang kakatibo külemi sarasademtsüsa, lanurtem, aya sangurtem, tsüraburtem lir mali. Tsüngrem mesükba ta asübaji theologically correct o jembiba agi masü. Saka taküm yimya melenshiba agi Tsüngrem mesük ta asübaji o oluradi ni atemabo aser iba o, Tsüngremi nia Kibuba mesüka yanglua na, kotak teniarbo pa mesüka wang meyanglu. Kotak teniartem ya Tsüngremer yimli nung tenya tembunger dang ashi, ana dangbo Tsüngrem chirtem ta ajar. We are prince and princess in the kingdom of God. Aser aji kodang metetir, iba taküm shi kaya, tang asenoki reprangaka merpangjemer, Tsüngremi anüng nüngjang beti nung yangluba, item dangji taoba, aser item nungji ramoka yimsü asütsü, kodang iba tangula ya sademdir, Kibuba Yisu den kotak nung mener, item ajakji ramoka yimsü asütsü, Tsüngremi kü nem tashi agüja lir, aser ne nem tashi agüja lir. Asenoki mamshirba dang ashi, asenoki amadoker. Tsüngremi itentsüki nung asenok yangluba yabo, pa mesüka yanglu, aser ramoka yimsü asütsü, azüoktsü, kechisarena, asenok nem tashi agütsü. Aser tenüng jatettsüsa, ya tajunga, ya tamajunga ta bendanga tenüng ajatsü atema, meimchir nem Tsüngremi tashi agütsü. Mojingi iba to tenük meremba agi, arua agi ashioktsü, aser tanübo, asenoki Tsüngrem mesüka alitsü amadoker. Tsüngrem mesüka ta asübaji, yimya yimko kisüng nung masü saka yangi ain tashia lir. Süngsem lanu nungi milak adoka Musa den jembi nung, Musai achok ka ama aliba, iba achok nungdo nai layong nung azüktsü tashi agütsü. Iba achok toagi temerem tzüyim züktangtsü tashi agütsü. Itentsüki nung tashi agütsüba dokoji nothing new. Asenoki laiji koda azünger dang ashi, ramoka yimsü asütsü yangluba tashi. Mapa tajung atema, o tajung atema, Tsüngremi asenok nem tashi agüja lir, nai kechi mapa inyaker. Ne nem agüja aliba sempet aya sangurtem, kong amshidar. Tsüraburtem, ne nem sempet agüja aliba kongsa amshiaru, aser tanga koba jenjang nung lir. Yisu alima yarudang, tzü mopung den pai jembitet, original tashi, Lipok kaket nung aliba ya, Lipok tapu ka ana asemji, jungjunga sarasadema züngama. Yangji tashi ajak to asenok nem agüja lir. Tzü mopung den jembitsü, tum tanela den jembitsü, tashidak den jembitsü. Tsüngremi meimchir nem tashi agütsü saka tanübo tashidakja asenoki yanglur. Mapa tamajungja asenoki inyaker. Tzü mopung asenoki mazüktetdi kümogo, iba mazüktetbaji asenok dak ochi tanela ka maliba agi, ochiji yangi Isaiah lir nungji jungjunga nenoki züngdangang yangji shia liogo. Tsüngremji kanga dang tesüngmangtsü Tsüngrem ka lir. Aser asenok ya aya sangurtema, tsüraburtema, pa mesüka yanglua lir. Aser iba ya jembiyonga, mejembimatsüsa, metettsü merang yonga, memetet jembidang asenok iba lima nung taküm tembangtsü. Boring masü ako, Laishiba azüngtsü. Boring masü ako, Tsüngrem dang sarasademtsü. Boring masü ako, Yisu sülen anidaktsüba aya sangurtem. Kanga dang mejungi anokshiba lima ka nung tanü na noktaka lir. Kanga dang mejungi mopungsem tapu balala agi asenok onshidargo. Saka Isaiah-i asenok nem angatetdaktsünübaji, ata liang ma no, shiba atema atatsü, wait. Nemshibaji ken ata liang ta asürbaji. Lanurtem context nung na. Lanurtem context nung, nemshibaji ken ata liang, netsü nübo saka lir officer tena yariang ta asürbaji. Wait. Nemshibaji tera minus sür, listen bushiang. Mapa tajung ka inyakang. Iba yagi ne taküm tepsettsü, sempeta tepsettsü, saka ano yanglutsü tashi yangi lir. Na dang na kong noktaka lir, aya sangurtem süshia, tsüraburtem süshia. Laishiba nung dang tera yanga lir bangla, this becomes a useful tool. Ochi, yimya tajung, Tsüngrem metetba yimya prokshitsüba tashi tuluka yangi lir, saka tashi tamajungba nemang tuluba amshidaktsüba angur. Tsürabur karbo, sürujoko yor, tanur mesüa ji jungdaktsütsü tsübur tsürabur alir. Yangi lir mali. Kibok semi aodang itemji ajurur. Ozü tanur menua listen bushirji na ta. Kabaji anabaji nung ang mejang asa. Asüji lanurtem dang shinübaji, kabaji anabaji tashi listen bushir mapa mangur ta asünungbo, tokolok tapa aji. Listen to bushi onang mejang adokang ta shinür de, no? Hawa sü no? Tapa to aji. Tiazü tejembima. Don't lie. Ochibaji, na kong noktaka lir, audit agitsü mapang tajung ako, no, lanurtem, no. Memejangi listen bushir, tangar sülendang mar sangur ta asünungbo, don't waste time there. Tanga profession ka bushiang. Tsürabur rongsen tejitsü. Aser na nesasa leper tetu. Nesasa leper atur ba dang araji. Aser ibaji asunga dokra bangla, taneben shia maru inang taküm tembangtsü. Lula tsügo, ochiba dangi mipa meshilangra. Ochiba dangi marura, lula tsügo. Tsüraburi sobaliba kenu tajung kechi jembir, old fashion a ta dakima no, ya old fashion masü oi. Yangi sobaliba ochi o, taki tarutsü, na aor janu sarbangla, Tsüngremi yuja lir. Aser nai ibaji respect masü tashi, nai tanga theory mangatettsü. Because you have no grounding. Grounding malir bangla naji, grounding maliji to, anokshia dang alitsü. Mopung ka aruli, anokshi, concert aru nung na tejangraba aotsü. Emotion, post truth. Revival ka aru nung na tejangraba oa dentsü. Tang ya football. Memejangi reprangtepdar sütsügo, kidang ali, mena lir tema, aser yangi mena lir tema. For Nagas, this is just an emotion. Euphoric emotion ka dak shi. We have not translated this football emotion in reality. Tangarbo football sangla, it's about discipline, skills, infrastructure, it's a lifestyle. Asenokbo concert arudang, concert-i aotsü, revival arudang, woo, woo, ta jepteptsü, shina mangdang tapi alizar karibo. Aser football arudang, memejangi aji reprangteptsü. Emotion nagi dang amshir, that's why ibaji ashir. If you are focused on something else, football ji aonang palakabo machi nüzü nung koda. Nibo jo küm metsü ji kada. I really don't care. Iba jagi kü nem ni footballer kar metepa ajanga sendera angur, ta sünübo ni tama sütsügo. Shirangteptsügo karbo ya, memejangi reprangtsü ji, shirangteptsügo. Post-truth, ajar ja, tangar nem tang ani shitaktsüba, you have no rootedness in culture as well as in the scriptures. Laishiba nunga rooted mali, aser sobaliba, libaliro nunga tera maya. Anungji, kechi sarna, yimra, mopung ajak agi anokshia dang alitsü. Manokshiba taküm kümner bangla, read the scriptures, miba wang. Kibuba dang ata liang ta sübaji, mejanga kazang ya nemshang ta süba masü, sarasadema, ready sang, Tsüngremi nenem sempet ka agüja lir, aji kü nem magütsü. Ibaji explore sang, ta süba ja. Ibaji explore sang, wait upon the Lord, ta süba ja. Yosepa pongmang pongmangar külen kümai ka dang alar tia nung liasü nung. Saka, he was very faithful. Nüktabang ta tsü mapanga bener aru, lanurtem aika yangji tsüka litsü. Saka Yosepi aji akok nung, he became the prime minister. Focused. Ya Tsüngremi, no, no. It's in your hand. Tsüngrem mesüka, nai tenüng kechi jadir, that will become a reality in your life. Tsüngremi iba tashiji already given na ja, koa koa ta teshima. It is already in your hands. Na kabo nung aji amalir. Nai koba nung focus aser, ibaji reality ka akümtsü tema, Tsüngremi iten tsüki nung, nenem kü nem tashi agüja doker. Asenoki realize masür ba dang asü. Asen Tsüngrem ulura, ta süba iba ya ode. Tsüngrem ulura, tesüngmangtsü Tsüngrema, ta süba. Nai kechi ajar, ta süba dang ashi. Emotion nemji sa ni shidak tsürabangla, ya shidak, ya shidak, ya shidak, ya shidak ta takümji tembangtsü. Shidakji kadang asütsüla o. Aji ni asoshibo, asen Yihova Tsüngrem lir. Aser pai kechisa ashir, ibaji angajema ka mangajemar asünungji, mapang indoka ibaji azünger, aser ibaji bushir, aser iba jagi ni manokshidaktsü Tsüngremi akanga akanga nokdakdaktsüba tashi kaji ibaji lir. Anungji yangi shirnok isa Kibuba dang ata lidir ta yangi zülua lir. Mungzütem ama tashi kanga agi adotsü, parnok asemtsü aser aniseta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Tashiji iten tsüki nung agüja adokergo. Saka Israel nungeri ama tokba agi Isaiah-i reminder asürba dang lir, tanü ni asenok remind asüba ama. Tanü youth ministry abam, youth ministry asenok dang, asenok nem metetdaktsüna, reminder yokba ama ya remind asürba dang ashi, tashijibo nedak lir ko aser kedak lir. Anungji iba tashiji agizüktettsüsa alitsü tatemsa. Wait ta asübaji yangi Kibuba dak ata lir, ataba ji Hebrew jangji kava ta lir, kava. Kava tetezü süngzü kati Kibuba tashi den alentepba ta sür ji. Kibuba tashi den aye ta sümangzü na. Kotak tenyari Tsüngrem sentsüwangshi dak rangloker o ka dang adoker aser iba oji temeshi, temeshi, temeshi shisa maka, beyond ashitsü maka. Tsüngremji kechiar metettsü atema asenok nem tashi agüja lir. Kechiba asenokbo pa chirtem lir. Aser Tsüngrem den alentepba aliba ta, wait ta asübaji Tsüngrem den alentepba aliba. Aji koda alenteptsü? Ya kunda pezü pungu nem shiba jagi bosa malenteptsü ko sa, sarasadema Tsüngrem o bushia, na talent koba lir ibaji meteta, iba direction nungji shisa meshia mapa inyaka ata dikur. Yosep ama chuba menden nung amentsü, Dawid ama chuba menden nung amentsü, ata mesüra bangla Samson ama tashi tulu bener Tsüngrem mesüka yanglur sür nung tatembang mejungi tembangtsü. Anungji Isaiah-i asenok nem ashibaji oshi tasen ka jembitsü nüngdaker, aser aji kechi oshi jembitsü ta asünung, you are given the power to speak your reality. Nai na kecha ta define aser, tsürabur blame tesü, government blame tesü, arogo blame tesü, lokti blame tesü, blame yourself. Nai nedak kechi jateter, ibaji Tsüngremi kenang laishiba isap yabo nenem agüja lir, aser kü nem agüja lir. Anungji na takok ngura Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Tamakok ngura bangla ni junga mamangtet, ni junga menyaktet ta asenoki amangdi ni ta asüba, abam Youth Sunday tenüng nung iba waki ayongzüker Tsüngremi asenok ajak moajang.